आज मी जई रा सांवरा जी, ने गेला में माने मलिया लक्ष्य जी, ने तरुण जी, ने ये थी शिवम जी। गाड़ी कोई भी चलाओ पर हेलमेट तो अभी लगाओ। कां कई धीरे चलोगे तो बार बार मिलोगे, ने तेज चलोगे तो हरिद्वार मिलोगे। फिलहाल सांवरा जी आते ही मारा फैन मिली गया। आज रविवार थो जो घणी बड़ा भीड़ थी, फेर भी जबरदस्ती घुसी गया। ने ये डांस देखी ने राम जी भी घणा खुश हुई गया। ये नानिया मने देखी ने खुश वी री, ने ये गौ माता पाणी पी री। सब फैन ने मली नी तो मने अतरो आगे बढ़ायो, थाका सब ने मने माथा पे चढ़ायो। आप सबको मु दिल ती धन्यवाद करूं। ने मटड़ी वरना तो मारो भी दिल करे मरू मरू। गाड़ी पे साली साली ने हाड़का अकड़ी गया। ने ये भाई साहब मारे ऊपर चढ़ी गया। यो भी ऐसो ऊपर चढ़ियो कि हिप हॉप होटल पे आई ने जीमनो पड़ियो। या आपणे निम्बाहेड़ा में चित्तौड़ हाईवे पे है। माने भी खाई पी ने 50 रुपया हाथी दिया, ने ये गेला में 20 रुपया लादी गया, वी भी नकली।